Haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto aʻe i te fānaʻo tā te Atua e hōroʻa mai nei nō tātou, ʻia nehenehe tātou e tiʻa faʻahou mai i te poʻipoʻi ʻāpī nei. Hiʻo-faʻahou-raʻa tātou i te hōʻē mahana ʻāpī, hiti-faʻahou-raʻa mai nei i tō tātou fenua. Nō reira, tē ʻite ra tātou i te haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua, nō teie mahana ʻāpī, e teie fānaʻo tāna e hōroʻa mai ra ia tātou, i fārerei faʻahou tātou, nā roto i teie mau rāveʻa atoʻa tāna e hōroʻa mai ia tātou. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOutou tō Niʻa Mataʻi, tō Raro Mataʻi, tō te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae, tae roa atu i te mau pae Mātuita mā, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi ʻāpī, i roto i te aroha o tō tātou Atua. ʻOutou atoʻa i niʻa iho i tā ʻoutou mau ʻohiparaʻa, i te fare utuuturaʻa maʻi, fare tāpeʻaraʻa. ʻAore rā tē tere ra ʻoutou nā niʻa iho i tō ʻoutou mau pereʻoʻo. ʻIa ora na ʻoutou i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa i rāpae aʻe ia Pōrīnetia, e tē mātaʻitaʻi mai nei ʻoutou i teie faʻanahoraʻa nā tātou, tā ʻoutou i mātau maitaʻi i te mau mahana atoʻa, ʻoia hoʻi te tuhaʻa ia nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa tauturu mai, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te fārereiraʻa nō tātou. I te poʻipoʻi, e fāriʻi mai tātou i tō tātou ʻorometua Manate, ʻia ora na maitaʻi tō ʻorometua Manate, māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na maitaʻi Nevada, tō tāua fārereiraʻa, tae noa atu ia Anselme, ʻo Mauna, e te mau feiā atoʻa i muri mai i teie mau pitopito, nō te tautururaʻa hoʻi ia tātou i roto ā i te haʻapurororaʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati nā tātou. Te tahi atoʻa poroʻi faʻatau aroha, tō tātou mau feiā e faʻaroʻo mai nei, tae noa atu te mau feiā mātaʻitaʻi mai, i terā vāhi e terā vāhi, ʻia riro ā teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi ʻāpī, ei fānaʻo rahi ia tō tātou i roto i te heheuraʻa i te parau o te Pīpīria, te parau a te Atua. ʻIa maitaʻi tātou i teie mahana, e maitaʻi atoʻa tātou i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate. I te poʻipoʻi ʻāpī, fāriʻi atoʻa mai tātou i tō tātou taeaʻe Anselme. ʻIa ora na ʻoe, te taeaʻe Anselme, māuruuru ā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia, ʻia ora na maitaʻi taeaʻe Nevada, i te fārereiraʻa, tae noa atu i te ʻorometua Manate, taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai nei tā tātou haʻapurororaʻa, nō tātou pāʻatoʻa ʻia maitaʻi tātou i roto i te aroha o te Atua. E faʻatae atoʻa nei te tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, te mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei terā mahana, terā mahana, i roto i te mau tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou e tauturu mai, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite i tōna mau hinaʻaro. Nō reira, nā te Atua e tauturu mai, i roto i teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru maitaʻi ʻo Sam. ʻO tātou e haere roa atu i mua, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, faʻaoti au i tō tātou pureraʻa, ʻo mua ra. Māuruuru maitaʻi. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Atua mana, ʻo Iehova i te raʻi teitei. Māuruuru ā nō teie taime, ʻa parau ai tātou i tā ʻoe ra parau mau. E nehenehe ā tō ʻoe Vārua Maitaʻi e pārahi mai, ʻia tauturu faʻaitoito ai ia mātou, te haʻapurororaʻa i te mau parau mau atoʻa nā ʻoe, e ʻia nehenehe ʻoe e tauturu atoʻa ia rātou, e faʻaroʻo mai ra i te mau parau atoʻa e mātou pāʻatoʻa, ʻia ʻohipa mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi, i roto ia mātou, nō te tauturu ia mātou, ʻia māramarama mātou i tā ʻoe parau, e haʻapaʻo, e auraro mātou i te reira. Tā mātou ia pure, faʻaʻore mai tā mātou hara, i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Nō reira, tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra, i roto pū i tōna nūnaʻa, i roto pū i tōna nūnaʻa. Tā tātou ia tumu parau nō teie poʻipoʻi, hou rā tātou e haere mai ai, e ʻite i te tumu parau nā tātou, e ani na vau i tō tātou taeaʻe Anselme, e nehenehe ānei ʻoe e hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa, haʻapoto noa, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai inanahi nei. Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, taeaʻe Nevada, māuruuru. Tā tātou tumu parau i hiʻo mai inanahi nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te mana nō te auraroraʻa. Te mana nō te auraroraʻa. Tē ʻite ra tātou mea faufaʻa rahi mau te parau nō te auraro. E ʻo te mea atoʻa ia tā te Atua e tītau mai ra i tōna mau taʻata, tōna pupu taʻata i terā uʻi, e terā uʻi e tae roa mai ia tātou i teie mahana nei, maori rā te auraroraʻa, te faʻaturaraʻa i tāna ra mau parau, ʻo ʻōna hoʻi te mana hope, e hāmani i te raʻi i te fenua. Nō reira, mea faufaʻa rahi te parau nō te auraroraʻa. ʻĀreʻa rā tē ʻite ra tātou te taʻata nei, mai te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai nō ʻĪteraʻera i terā tau, tae roa mai tātou i teie mahana nei, e paruparu rahi tō te taʻata nō te auraro-hope-roa-raʻa i te parau nā te Atua. i roto i tōna oraraʻa. E vai ra tōna paruparu, tōna huru natura hara o te hoʻi tāmau mai. Nā hea paʻi ia tātou i roto i te reira huru, nā hea paʻi ia tātou i te vai parau tiʻa noa raʻa i mua i te Atua? E te vāhi māuruuru rā tā te Pīpīria e hōroʻa mai, e hiʻo tātou te pāhonoraʻa tā te Pīpīria e hōroʻa mai. ʻUa faʻaʻite mai te Atua, ʻo ʻōna anaʻe te nehenehe e tauturu ia tātou i roto i te reira faito. E ʻere i roto i tō tātou aravihi, tō tātou pūai, e tō tātou itoito taʻata nei, nō te haʻamaitaʻi i tō tātou oraraʻa. ʻUa hōroʻa mai te parau nā te Atua, ʻo ʻoia iho te nehenehe e tauturu ia tātou. ʻO ia anaʻe, tē ana anaʻe te mana e nehenehe e rave i te reira ʻohipa i roto i tō tātou ʻāʻau taʻata. Nō reira, e mea maitaʻi atoʻa ia tātou ʻia hiʻo roa atoʻa mai te ʻīrava tumu i faʻaʻitehia mai nō teie tuhaʻa nei. ʻOia i roto i te Ezetiera, pene 36, mai te ʻīrava 26 i 27, tāʻu e taiʻo atu. Tē nā ʻō ra, Ezetiera, pene 36, mai te ʻīrava 26. E ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu ia ʻoutou na, e vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu i roto ia ʻoutou, e nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto ia ʻoutou na, e nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. E nāʻu e tuʻu i taʻu vārua i roto ia ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā taʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i taʻu ra faʻaauraʻa e rave. Nō reira, i roto i tō tātou natura taʻata nei, paruparu e te hara, ʻaita tā tātou e pūai, ʻaita tō tātou e aravihi nō te tauiraʻa i tō tātou te ʻāʻau ʻino, e te ʻāʻau ʻetaʻeta, te hinaʻaro e haʻapaʻo i tō tātou iho hinaʻaro taʻata nei. Tē fafau mai nei rā te perofeta Ezetiera, e nehenehe te Atua e rave i te reira nō tātou. Nāna e taui, nāna e hōroʻa mai te ʻāʻau ʻāpī, e te vārua ʻāpī, ʻoia hoʻi terā feruriraʻa, terā manaʻo ʻāpī, ʻia nehenehe tātou ʻia taui, mai roto mai te ʻino, ʻia haere mai te mea maitaʻi. ʻĀreʻa rā, i roto i te reira tuhaʻa nei, tē vai atoʻa ra ia tā tātou, maori rā te fāriʻi-noa-raʻa, ʻia nehenehe te mana o te Atua ʻia ʻohipa mai i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō reira, ʻo te Atua anaʻe te nehenehe e faʻataui te ʻāʻau taʻata. Te taime rā e tātou e fāriʻi ai ʻia pūpū i tō tātou ʻāʻau, e nāna e faʻatupu te reira i roto ia tātou nei. Nō reira, nā te Atua tātou e tauturu mai, e mea faufaʻa rahi te parau nō te auraro. Noa atu rā tō tātou paruparu, ʻua fafau mai te Atua, e rave ʻoia i te tauiraʻa nō tātou, te taime tātou e fāriʻi ai. Nō reira, te tahi manaʻo haʻapotoraʻa, e tauturu atoʻa mai ia tātou i teie mahana, ʻia fāriʻi i teie aniraʻa, teie piʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, nō tātou, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, nō tātou atoʻa i teie mahana nei, hou ia atu ʻa hoʻi mai ai. ʻIa nehenehe tō tātou ʻāʻau ʻia tauihia, i roto i te hinaʻaro o te Atua, nō te auraroraʻa i tāna mau parau, nō te auraroraʻa i tāna mau ture i hōroʻa mai, e maitaʻi nō tō tātou haereʻa, teie mahana, e a muri noa atu. Te tahi manaʻo, e Nevada, nō te review-raʻa te haʻapiʻiraʻa i nānahi nei. Māuruuru. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, nō te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa tā ʻoe i rave mai ra. Faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia tātou ē, ʻaita tā tātou e rāveʻa nō te auraroraʻa i te Atua, maoti rā, ʻia nehenehe te Atua e pārahi roa mai i roto i tō tātou oraraʻa, e nāna iho e taui roa i tō tātou oraraʻa, e au ra te tahi fāriʻiraʻa atu, fāriʻiraʻa atu i te Atua, e nehenehe ʻoia e pārahi mai i roto i tō tātou oraraʻa, e nehenehe atu ai te Atua e taui roa i tō tātou oraraʻa, e ʻua ʻite atoʻa mai hoʻi tātou inānahi nei i roto hoʻi i te pene parau, maoti rā te fānaʻo e fānaʻohia i terā taʻata e fāriʻi i te Atua i roto i tōna oraraʻa, te mau maitaʻi atoʻa tā te Atua e nehenehe e ninii mai i roto i tōna oraraʻa. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Tē haere ra tātou i niʻa iho i tā tātou tumu parau nō teie poʻipoʻi ʻāpī nei, ʻoia hoʻi i roto pū i tōna nūnaʻa. Tā tātou ʻīrava mātāmua roa e hiʻo mai, maoti rā i roto i te Exodo pene 25, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 9, e te ʻorometua Manate. Te uiraʻa nei, nō te aha te Atua i ani ai ia Mōte ʻia hāmanihia te hōʻē tētene, e aha te auraʻa o te reira faʻanahoraʻa tā te Atua i ani mai ra ia rātou? Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, tē ʻite nei tātou ē, mai te mahana mātāmua mai ia o teie nei ao, i roto i te poieteraʻahia te taʻata, mai ia Atamu rāua ʻo Eva, ʻo te Atua noa hoʻi te haʻafātata atu ai te taʻata. I te piti ra o te taime e haʻafātata atu ai te Atua i te taʻata, ʻua haere tino roa mai te Atua e fārerei ia Aperahama. Ē? Haʻamanaʻo tātou i te taime a hiʻo ai Aperahama nā te ātea, ʻite atu ra i te mau tāvini o te Atua, ē? Te tahi atu ā taime, tē ʻite nei tātou ē, tē piʻi faʻahou nei te Atua ia Mōte, hinaʻaro ā te Atua e paraparau faʻahou i te taʻata. Tē ʻite nei tātou ē, e Atua here teie tō tātou, ē? ʻAita ʻoia i faʻaruʻe noa aʻe i te taʻata. Noa atu ʻo ʻoia anaʻe ïa, i roto i teie nei ʻunivera atoʻa tā tātou e ora nei, ʻo tātou noa hoʻi te taʻata i topa i roto i te faʻanahoraʻa tano ʻore a te ʻenemi. E teie taime nei, nō te mea ʻaita te Atua i, mea hanahana te Atua, nō tōna hanahana, i ʻore ai te taʻata e nehenehe e haʻafātata atu ai te Atua, maoti rā nā roto ïa i te mau rāveʻa. Teie nei, ʻua faʻaoti te Atua e pou faʻahou mai, i raro roa. Ē, taʻa ra ia tātou, ʻo vai paʻi Atua, ʻo vai taʻata i roto i teie nei ao. Ē, e haere roa mai ʻōna, e tāhopu roa mai ʻōna, pārahi roa mai ʻōna i roto pū i te mau feiā rave hara. Teie nei, tē ʻite nei tātou mai tā ʻoe e faʻaʻite nei, hinaʻaro te Atua e haʻamau i te fare nōna. ʻO te hōʻē ïa tetene, mai tā ʻoe e parau nei, e ʻere rā mea hāmani noa ia au i te hinaʻaro a te taʻata. Nā roto rā i te hinaʻaro o te Atua. E nō reira, nā te Atua i ani ia Mōte nō te hāmani i te tahi tetene nōna, nā te Atua atoʻa e aha, e faʻataʻa ia Mōte, e aha te mau faito, nāhea ʻoutou e hāmani ai, e aha te tahi mau ʻohipa tā ʻoutou e au ia rave, ia tiʻi atu, nō te hāmani atu i teie nei tetene. Tē taʻa ra tātou, mea faʻataʻa mai te Atua i te tahi mau parau nō tōna fare, nō te hāmaniraʻa i te tahi vāhi, i reira ʻoia e pārahi ai. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te parau tā te Atua hinaʻaro e rave i ʻō nei, taeaʻe Nevada, hinaʻaro te Atua e rave, e ʻere nā roto i te pūai o te taʻata, nā roto rā i te hinaʻaro o te Atua. Nō te aha? Ia ʻore paʻi noa faʻahou mai te taʻata ē, ʻaita vau i hāmani ai hōʻē fare nō te Atua, i maitaʻi ai au, i haʻamaitaʻi mai te Atua iāʻu. E ʻere roa atu, e ʻere roa atu. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra paʻi te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā te Atua hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou. Terā hiaʻai rahi tō te Atua e pūhapa i roto pū i tōna iho nūnaʻa, e tāpaʻo teie, e tāpaʻo ʻite mata roa hia e tātou, nō tōna ïa tiʻaraʻa i roto pū i te taʻata. E terā, taeaʻe Nevada, ʻo te ʻāʻau teie o taua faʻaauraʻa, e? ʻEita paʻi te Atua e faʻaea ātea roa i te taʻata. Hinaʻaro ā te Atua, nā Heperona, e tāpiri atu ā i te taʻata nei, nō te aha? Nō te here iāna, nō te faʻaʻite iāna i tōna here, nō te faʻaʻite iāna e ora, e ora ʻoe mai te peu e faʻaea noa ʻoe e pihaʻi iho iāʻu. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra hōʻē ʻāʻau, e ʻāʻau marū, e? ʻĀʻau marū, mā te tītau manihini ia tātou tātaʻitahi, ʻia nehenehe tātou, ʻia hōroʻa, ʻia hiʻo tātou i te hiʻoraʻa taʻa ʻē i roto i terā Atua. ʻEita paʻi te Atua e faʻaea noa i niʻa i te raʻi. ʻUa haere roa mai, e haere roa mai ʻōna i roto pū ia tātou, mai tā tātou hoʻi ïa i taiʻo i roto i teie mau pene parau, mau ʻīrava tā tātou nō teie poʻipoʻi. Nō reira, tē ʻite nei tātou ē, e? Te hinaʻaro rahi o te Atua nō te taʻata nei i teie mahana. ʻIa, māuruuru maitaʻi, te ʻorometua Manate, nō te reira mau manaʻo atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou. E tauturu ra hoʻi ia tātou, e faʻaʻite ra ia tātou ē, ʻaita te Atua i ātea ʻē ia tātou nei. Tē peʻe iho ra ʻōna ia tātou, te mau mahana atoʻa tō tātou oraraʻa nei, tei ia tātou noa te fāriʻiraʻa atu iāna i roto i tō tātou oraraʻa. Haere ra ïa tātou ensemble i roto i te tahi taiʻoraʻa nā tātou, i roto i te puta ʻOhipa pene 7, ʻīrava 47, e tae atu i te ʻīrava 50. ʻOhipa pene 7, ʻīrava 47, tae atu i te ʻīrava 50. Mai te peu nei, e taiʻo mai tā tātou ʻīrava, hou e ui atu ai te uiraʻa nō tātou. Māuruuru. Maitaʻi. ʻOhipa pene 7. Pēnā te ʻīrava? 47 e tae atu i te ʻīrava 50. 47 e tae 50, ā. ʻAe, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻOhipa pene 7 mai te ʻīrava 47, ā? Nā Toromona rā i faʻatiʻa i te fare nōna. E ʻore rā te Teitei e pārahi i te hiero i hāmanihia e te rima, tā te perofeta i parau mai ra. Tē nā ʻō mai ra Iehova, ʻo te raʻi tāʻu terono, e ʻo te fenua tāʻu taʻahiraʻa ʻāvae. E aha te huru o tā ʻoutou hiero e faʻatiʻa noʻu? E, ʻei hea vau pārahi ai? ʻĪrava 50, e ʻere ānei nā tāʻu rima i hāmani i te mau mea atoʻa nei? Terā ia tā tātou ʻīrava, te Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, tē ui atu ra te uiraʻa nō tātou, ʻia au paʻi i teie mau manaʻo paʻi a tā Toromona e faʻahiti ra, tā te Atua e faʻahiti ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa. E, mai te mea ra e, ʻia hiʻo atu vau i te ʻīrava, eʻita paʻi te Atua e ō paʻi i roto i terā fare pureraʻa paʻi e hāmanihia i te rima o te taʻata nei, ā? Teie nei, nāhea ia te Atua i te pārahiraʻa mai i roto i tōna pupu taʻata nei? E aha ia te tahi rāveʻa tā te Atua e rave, e nehenehe atu ai te Atua e pārahi mai i roto i tōna nūnaʻa, tōna pupu taʻata? Māuruuru maitaʻi. ʻOia mau, te Nevada, e mea pāpū mai te ʻīrava tā te puta ʻOhipa e faʻahiti mai ra, ʻua faʻatiʻa ana ʻo Toromona i te hōʻē hiero, e pārahiraʻa nō te Atua, e tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te pāpaʻi, te ʻOhipa ia tātou, ʻoia hoʻi te Fatu, te teiteiraʻa o te raʻi i te fenua, tei atoʻa i roto ra, nāna i hāmani, e te fenua nei ra, e taʻahiraʻa ʻāvae noa ia nōna. Nō reira, e faʻaʻiteraʻa mai atoʻa, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou te hanahana o te Atua. E noa atu ā rā te reira, tei roto i tā tātou ʻīrava, i roto i te Exodo i te pene 25, te ʻīrava 8 tē nā ʻō ra, e hāmani hoʻi rātou i te tahi vāhi moʻa noʻu, nā te Atua terā aniraʻa. Teie nei, ʻoia mau, e nehenehe ia tā te taʻata nei e ʻohipa e hāmani, e reira te Atua e vai mai ai. Tē ʻite nei rā vau, te hinaʻaro o te Atua, ʻia pārahi mai ʻoia i roto pū i tōna nūnaʻa, te tamariʻi ʻĪteraʻera i te tau ra, mai tō rātou piʻiraʻahia mai roto mai ʻAifiti haere mai rāpae. Te tahi mea tā tātou, tāʻu e ʻite ra, tō te Atua ʻiritiraʻa mai, e nūnaʻa ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai. ʻUa ʻite rātou te mau tāpaʻo, nā pohe 10 i tupu i te fenua ʻAifiti. Tō rātou rātereraʻa mai, e hia mai tauatini, ʻua mirioni paha rātou taʻata i te haereraʻa mai rāpae i ʻAifiti. ʻUa haʻamāheu te Atua i te moana, te Miti ʻUteʻute, e ʻua nā roto rātou i te moana. Te reira mau tāpaʻo atoʻa, mai te mea ra, ʻae, tau mahana riʻi i muri noa aʻe, ʻua maramara te pape, ʻaita e pape inu, ʻua amuamu rātou. Mai te mea ra, e hiʻo ana atu vau ia ʻĪteraʻera, ʻaita ʻōna e ʻite ra i te hanahana o te Atua, ʻaita ʻōna e ʻite ra tei pihaʻi iho te Atua iāna, e arataʻi ra iāna i roto i tōna mau haereʻa atoʻa. I roto i te mētēpara, e tae roa atu i te mouʻa Tinai, ʻaita atoʻa ia hoʻi ʻo ʻĪteraʻera e hīroʻa ra paha ē, tei pihaʻi iho te Atua ia rātou. E nō reira paha ia te Atua, ia tae mai i muri aʻe i te mouʻa Tinai, terā ʻīrava i roto i te Exodo i te pene 25. I ʻōpua ai te Atua e hāmani roa i te tahi, e faʻaue ia Mōte, ʻia hāmani roa i te tahi tāpaʻo, ʻia ʻite aʻe paha ia te taʻata, te pārahiraʻa mai te Atua i roto ia rātou. I te mea nā mua, i roto i terā mau tāpaʻo atoʻa, ʻaita te taʻata nei e hīroʻa ra ē. Teie te Atua i roto pū ia rātou, e pāruruhia ra ia rātou, e ʻua riro ei pou ata i te ao, pāruru ra ia rātou i te mahana, e te pou auahi i te pō, nō te tāmarū ra ia rātou i roto i tō rātou taʻotoraʻa. ʻAita paʻi te taʻata e hīroʻa ra. ʻIa ui anaʻe paʻi nō tātou paʻi i teie mahana. Tē hīroʻa ra ānei tātou te hanahana o te Atua, te mana o te Atua, e haʻati ra ia tātou, e pāruru ra ia tātou, tō tātou haereʻa i teie mahana nei? E parau te tahi ē, ʻua faʻaʻamu te Atua ia ʻĪteraʻera i te mana, 40 matahiti. Nō terā paʻi mea, mea nā, nō niʻa mai te raʻi mai ra, ʻua ʻite rātou e hanahana te reira nō ʻō mai te Atua. I teie mahana paʻi, nō tātou te taʻata nei i teie mahana. Tē hīroʻa ra ānei tātou ē, tē faʻaʻamu mai nei te Atua ia tātou i te māʻa, te mau mahana atoʻa? Tē vai ra te mau māʻa tupu, te mau māʻa hotu, e iō tātou i Pōrīnetia nei, mea rahi tā tātou mau māʻa hotu, tē vai ra te mau māʻa tupu, tē vai ra te ʻīnaʻi. ʻAita ānei tātou e hīroʻa ra, e feruri ra, nā vai teie mau mea e hōroʻa mai? Mai te mea rā tātou te taʻata ra, e au ra te mea i ō, te mea i ō e riro nā ʻoe, nā ʻoe, e riro nā ʻoe te Atua ra, terā te Atua i ō. E nō reira, ʻua faʻaue mai te Atua ia Mōte, ʻia hāmanihia te hōʻē tētene. E ʻeiaha rā tātou e manaʻo ē, i roto i terā tētene ra, e ō roa ia te Atua i roto, e pārahi mai te Atua. I reira rā, i roto i taua tētene ra, e ʻitehia ai te hanahana o te Atua, i te riro roa ra mai mua i te mata taʻata, e hiʻoraʻa nā rātou. Terā ia te tāpaʻo. E aha ia te parau nō tātou i teie mahana nei? ʻAita ānei tātou te nūnaʻa teretitiano, e riro atoʻa ra te ʻite ra, te haʻamaitaʻiraʻa, e nāhea parau nei, tē vai nei tātou, tē hāmani nei tātou i te mau fare pure. Fare pure ra, e reira tātou e haʻamori i te Atua. E ʻua riro atu ra taua vāhi ra, e mea faʻaturahia e te taʻata. ʻIa haere anaʻe tātou i tō tātou tere, e ʻia tae mai i te mahana tāpati, mahana hitu, e haere tātou i roto i te hiero, haere tātou i te vāhi haʻamoriraʻa. E roto i tō tātou feruriraʻa, te reira ia te Atua i te pārahiraʻa mai. E reira rā te Atua e haere mai e fārerei ia tātou. ʻEiaha rā tātou e manaʻo ē ʻua ʻōpanihia te Atua i roto i teie fare pure tā tātou i patu, te rima taʻata nei. E reira rā te Atua e haere mai e fārerei ia ʻoe, e te tamariʻi a te Atua, tē haere mai nō te haʻamori iāna. E parau mau, ʻeiaha, roto i tō tātou feruriraʻa, ʻeiaha tātou e manaʻo ē tei roto ia terā fare pure, te reira te Atua i te pārahiraʻa mai. Te reira rā te vāhi, ʻia haere atu vau nō te haʻamori i te Atua, e haere mai ai te Atua nō te fārereiraʻa ia tātou te taʻata nei, te fāriʻi iāna, ʻo te haʻamori ra iāna, ʻo te auraro iāna, ʻo te haʻapaʻo i tāna parau. ʻUa riro atu ra te fare pure, nō tātou paʻi i teie mahana, e ʻere te tētene faʻahou, mai te ʻanotau ia ʻĪseraʻela. ʻUa riro rā te mau fare pure tā tātou e patu nei, e vāhi fārereiraʻa, e haere mai te Atua e fārerei ia tātou i roto i te vāhi haʻamoriraʻa. Nō reira, te tahi ia manaʻo tāʻu e ʻite ra, parau mau, eʻita te Atua e pārahi, e ō roto i te fare tā te taʻata i hāmani. Mea, e vāhi rā te reira, e haere mai ai te Atua e fārerei i tōna mau taʻata, nō te haʻamori mai, nō te haʻamori atu te taʻata i te Atua mana hope, tei hāmani te raʻi, te fenua e te ʻī atoʻa i roto ra. Te tahi ā manaʻo, te taeaʻe Nevada, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Osema, i roto i teie mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra i mua ia tātou. Māramarama maitaʻi i tā tātou mau ʻīrava i taiʻo hoʻi ra i ʻō nei, e faʻahiti anaʻe mai paʻi te parau a te Atua ia tātou ē, ʻāreʻa te terōno o te Atua ra, te raʻi ia, tōna taʻahiraʻa ʻāvae, ʻo te fenua nei ia. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te reira hōhoʻa ra, eʻita hoʻi ia te Atua e ō paʻi i roto i te fare pureraʻa. E aha rā te tahi rāveʻa tā te Atua i rave mai, e nehenehe atu ai te Atua e pārahi roa mai i roto pū ia tātou i te taʻata nei? Taiʻo ā tātou i te tahi ʻīrava nā tātou e te ʻorometua Manate i roto i te ʻOhipa pene 17, ʻīrava 24, mai te peu nehenehe ʻoe e taiʻo mai te ʻīrava nō tātou. ʻOhipa pene 17, ʻīrava 24. Māuruuru maitaʻi. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻo te Atua i hāmani i teie nei ao, e te mau mea atoʻa i roto ra, te Fatu o te raʻi e te fenua nei ra, ʻaore ia i pārahi i roto i te hiero i hāmanihia e te rima taʻata nei. E, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate. E aha rā te tahi rāveʻa tā te Atua i rave, e nehenehe atu ai ʻōna e pārahi mai i roto i tōna pupu taʻata, i roto i te taʻata nei? Tē vai nei rā te tahi rāveʻa tāna, e nehenehe atu ai ʻoia e pārahi mai i roto pū ia tātou te taʻata nei. E, ʻoia nei, māuruuru maitaʻi e taeaʻe Nevada. ʻIa hiʻo anaʻe tātou, haʻati ai tātou, tē vai ra te nātura, ē? E te mau mea atoʻa, e parau tātou ai ē, tē vai ra hōʻē mana hope i muri mai i teie nei poieteraʻa. I au te Pīpīria, i roto i te tiʻaturiraʻa, tē haʻapāpū nei e tae ia tātou ai ē, ʻo te Atua iho te tumu i rave ai ʻoia i te mau faʻanahoraʻa, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ai ē, e mana tōna, ē? E teie nei, ʻia hiʻo anaʻe tātou te raʻi, te fenua, te tai, e te mau mea atoʻa i roto i te raʻi, i roto i te fenua, i niʻa i te fenua, i raro aʻe i te fenua, i raro aʻe i te moana. Tē ʻite nei tātou ē, te ʻaravihi, ʻaore rā te faʻahiahia o te rima tei hāmani i te mau mea. Tē ʻite nei tātou ē, ʻo te Atua, mai tā Anselme parau nei, mai tā te Pīpīria e parau nei, ʻeita te Atua e pūhapa i roto i te tahi fare, te tahi hiero, hāmanihia e te rima o te taʻata. Teie nei, ʻua hāmani atoʻa te Atua i te tino o te taʻata, i riro mai ai tātou ei taʻata ora, mai roto mai i te vari paruparu, puhipuhi ora te Atua i te aho ora, i riro mai ei taʻata ora. Teie nei, Nevada, te faʻahiahia rā o te raveraʻa a te Atua, ʻua parau te Atua te tahi parau faʻahiahia roa, e manaʻo na vau, tō te Atua ia ʻāʻau e paraparau nei ia tātou, mai te ʻōmuaraʻa o teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻaore rā e parau tātou ē, mai te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria, hinaʻaro hoʻi te Atua e fātata atu ai ia tātou. E te ʻohipa tāna i rave, maoti rā, hinaʻaro na e pūhapa roa i roto i te hiero tāna iho i hāmani, i roto i te ō Etene, maoti rā ʻo tātou ia te taʻata nei. Tē taʻa ra ia tātou, ʻaita te Atua hinaʻaro e pūhapa i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā te taʻata e rave nei. ʻUa hinaʻaro rā te Atua e pūhapa roa i roto anaʻe i te mau mea atoʻa tāna i faʻaue, tāna i rave, e tāna i faʻanaho. I te mea rā ē, te tētene, nā te taʻata i hāmani, e ʻere rā nā rātou i haʻapiʻi ia tātou i te rave. Nā te Atua rā i hōroʻa i te mau mōihaʻa, nā te Atua i hōroʻa i te mau faʻaueraʻa, ʻia hāmani ʻoutou i te tahi tētene, i au tōʻu hinaʻaro, e i au atoʻa i tāʻu mau rāveʻa. Tē taʻa ra ia tātou. Tē faʻanaho nei te Atua nō tātou, ʻaore rā te tahi parau, parau tiʻa, e au ia tātou ʻia faʻahiti. I roto i te mau mea atoʻa tā te Atua e faʻanaho, mai te hōroʻaraʻa i te tahi mau faʻaueraʻa, ē? ʻAore rā i te tahi mau ʻōpuaraʻa. E rave te Atua nō te mea ʻo te Atua anaʻe tā te taʻata e nehenehe e tiʻaturi i teie mahana. ʻEita ʻōna e nehenehe e tiʻaturi iāna iho. ʻEita atoʻa ʻōna e faʻanaho i tōna iho parau, ʻia maitaʻi ʻōna, ʻia ora ʻōna. ʻUa ʻite pauroa tātou ē, ʻia faʻanaho anaʻe tātou, ʻia faʻanaho anaʻe te taʻata iāna iho, i au i tōna hinaʻaro, i au i tōna pūai, e ʻōtiʻaraʻa tōna. Tā te Atua ʻaita. E Atua mana hope, e Atua ora, e Atua pūai teie tō tātou. Nō reira, ʻeita te Atua e ō i roto i te fare pureraʻa. Nō te mea, e Atua rahi teie. ʻEita atoʻa tātou e nehenehe e parau ē, e apiapi te fare pureraʻa. E parau rā tātou ē, ʻeita paʻi e ō atu. ʻEita paʻi te manaʻo e nehenehe e haere i roto i teie mau faʻanahoraʻa. E aha tā te Pīpīria hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou? E aha tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro e haʻapiʻi ia tātou? Maoti rā, te parau nō tō tātou ora, te parau nō tō tātou feruriraʻa, ē? Tē tuʻu ra ānei tātou i te Atua i mua, ʻaore rā te Atua i muri, ʻaore rā i te ʻaoʻao? Tē piʻi nei te Atua ia tātou, ʻia aha? ʻIa tuʻu tātou i te Atua i roto ia tātou, ʻia faʻahoʻi tātou i te Atua i roto i terā vāhi mātāmua, te parau ia nō tōna huru, te parau nō tōna huru, terā ia hōhoʻa i hāmani ai te Atua i te taʻata nei, i au i tōna hōhoʻa, te auraʻa, tōna ia huru. Tē ʻite ra tāua, Nevada, nāhea tātou e ō ai i roto, nāhea e te Atua e ō ai i roto i te tino tō tātou, tōna ia huru, tōna huru. Ē? Tōna huru. Nō te mea, i haere mai ai te Atua i roto i teie nei ao, ʻia fānau-atoʻa-hia mai ia tātou ra te huru, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e Atua here teie, e Atua tē hinaʻaro e haʻafātata atu ai te taʻata, e Atua teie tei ineine nō te hōroʻa i tōna oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo i te mea tāna e fānaʻo nei i roto i te raʻi. ʻUa tiʻai te Atua i te reira, e tē tiʻai noa ra te Atua. ʻUa tae ra hōʻē mahana, ʻeita te Atua e tiʻai iāʻu. E hoʻi mai ʻoia e tiʻi i te mau feiā tei tiʻai, e tei ineine, tei faʻaineine ia rātou i roto i terā tiʻairaʻa. Nō reira, taeaʻe Nevada, teie parau tā te ʻāpōsetolo Puruta i pāpaʻi nō tātou, e ʻere paʻi nā te taʻata e parau ai ē, nā roto i tāʻu parau, nā roto i tāʻu raveraʻa, i noaʻa ai iāʻu te maitaʻi o te Atua, e ʻere roa atu. Mea nā roto rā iāna anaʻe, iāna iho, i nehenehe ai tātou e parau ai ē, e ʻere ʻo vau faʻahou terā e ora ra, ʻo te Mesia rā tei ora i teie mahana. Nō reira, taeaʻe Nevada, nō te tahi noa manaʻo tāʻu e hinaʻaro e tuʻu atu, ʻia au paʻi teie nei ʻīrava, e ʻia au atoʻa i terā uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate nō te reira mau pāhonoraʻa maitaʻi roa tā tātou e fāriʻi nei, nō ʻō mai te Atua ra. Te tahi ra manaʻo pūʻohuraʻa nō ʻoe i ʻō nei, nā hea rā te Atua i te pārahi-roa-raʻa mai roto pū ia tātou? I roto i te Torinetia 1 i te pene 6, i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa: ʻAita ʻoutou i ʻite ē, e hiero tō ʻoutou tino nō te Vārua Maitaʻi i roto ia ʻoutou na, tei noaʻa ia ʻoutou i te Atua ra, e ʻere hoʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho? Te mea tā hinaʻaro ra e parau i ʻō nei, maoti rā te parau ia nō te Vārua Maitaʻi tā te Atua e tono mai i roto i tō tātou oraraʻa. Nā reira te Atua i te pārahi-roa-raʻa mai i roto pū ia tātou. ʻAita paha ʻōna e pārahi i roto i te hōʻē fare, fare pure i hāmanihia i te rima o te taʻata. ʻĀreʻa rā, ʻoia iho ʻa parau atoʻa mai Ietu i te reira parau ia tātou ē: Haere nei au, e tono mai au te hōʻē Faʻaaʻo i roto ia ʻoutou. E nāna ia e faʻahaʻamanaʻo atu i te mau parau atoʻa tāʻu i faʻahiti atu ia ʻoutou na. Nā terā Vārua Maitaʻi, nā te Vārua o te Atua, ʻoia te Atua e pārahi mai ia i roto ia tātou. ʻIa haere terā taʻata i roto i te fare o te Atua, i te mahana Tāpati, i roto i tāna haʻamoriraʻa atoʻa, e ʻite ia tātou ē ʻua ʻīhia te taʻata i te Atua, ʻoia hoʻi te Vārua, terā Vārua tā te Atua i hōroʻa mai i roto iāna. Nō reira, māuruuru maitaʻi, hoa here mā, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Māuruuru i te Atua nō te mau parau atoʻa tāna i hōroʻa mai nō tātou, ei haʻapiʻiraʻa, ei tauturu, ei faʻaitoitoraʻa ia tātou. ʻIa maitaʻi roa tātou i te toeʻa o teie mahana. Nō reira, e faʻahoʻi nei au i tō tātou pure i tō tātou taeaʻe Sam, ʻia faʻaoti mai tō tātou pureraʻa hopeʻa. Māuruuru maitaʻi. ʻOia nei, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova. Te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi. Te Atua ʻoe tē hiʻo mai nei i tō ʻoe ra nūnaʻa taʻata, i roto ai i te uʻi tā mātou e ora nei. E tē piʻi mai nei ʻoe nā roto i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. ʻIa nehenehe tō ʻoe hinaʻaro rahi, ʻia pārahi i roto pū i tō ʻoe mau taʻata. E nō reira, nō tahito i tahito ra, ʻua faʻaue ʻoe i tamariʻi ʻĪteraʻera, ia Mōte, ʻia hāmanihia te hōʻē tētene, nō ʻoe terā hinaʻaro, te Atua, ʻia nehenehe ʻia pārahi mai i roto i teie nūnaʻa. I teie mahana i tō mātou nei, ʻua hinaʻaro i te pārahi roa mai i roto roa i tō mātou ʻāʻau tātaʻitahi. Tei ia mātou rā te fāriʻiraʻa i te reira. Nō reira, tō mātou Atua, māuruuru ā nō tā ʻoe mau pāpaʻiraʻa moʻa, te riro e haʻapiʻi mai ia mātou i teie mahana nei, e haʻamau ā tō ʻoe hinaʻaro nō mātou atoʻa te taʻata i teie mahana nei. ʻIa nehenehe ʻoe ʻia pārahi i roto i tō mātou ʻāʻau, nā ʻoe e haʻapiʻi, nā ʻoe e arataʻi, nā ʻoe e faʻaʻite ia mātou te mea e au ia mātou i te rave. Nō reira, tauturu mai rā ʻoe ia mātou i te haʻapaʻoraʻa i te reira, ʻia fāriʻi i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia aʻo ia mātou, ʻia haʻapiʻi ia mātou, ʻia faʻaue ia mātou i te mau parau e au. Nō reira, tauturu mai ia mātou tātaʻitahi, tauturu atoʻa mai i tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie tuatāpaparaʻa. ʻIa maitaʻi roa mātou i roto i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau na hoʻi te parau mau. I te aroha mai rā i tā mātou pure e faʻatae atu nei nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene.